wa man kam u kongsan. Hynrei da ka jingpyrkhat bad da ka nongrim kawa skem, kam chibynta wow e bor e mynsiem, bad kam chibynta wow pynchlur ya ki para khynroo ha phi wow ye kam ha kani ka bynta. Nga da ye nia heini, chim ma ya ka kabu ka wow kyntu ya phi kam ki khon khynroo khyllood. Kamwa da yoh na ka chithi na u President Secretary yong ka Balang Catholic Jalyiah Pamra Circle, da thoh ki leh ya ka theme kawa da yoh itu, ong ki, ka kham bha ïa u briew ba un bah ïa ka lyngkor katba u dang samla. Da kani ka kyntien, man ko kawa em nongrim bad kawa pynchong nongrim hadooh kattæ kattæ. Neibhah kam ki khynroo toh man i kiwa kiar na ki jinglong wa sih. Bad ki khynroo da em ki leh ya ka bynta, ki khynroo da man ki kiwa chit rhem la heinu heinu ka bynta. Wa nei kamwa bha, nei kamwa sih leh, ki khynroo ki smat ki. Tæ neitæ daw nga chim ma ha kani ka por chim i ka kabu kawa kyntu ya phi ki khon khynroo khyllood, wa phi toh u kiar noh phi na ki kam kiwa sih, bad u bah sakhiat phi ya katæ ka lyngkor katwa phi dang yoh lad phi. Tæ kani ka ktien ka da thoh ka leh heini, wa phi sakhiat ka yi katæ ka nongrim wow bah ya ka lyngkor. Ka nongrim kawa skem wow bah ya ka lyngkor kat kawa i dang khynroo. Wa phi toh u sumar hok phi lane u sumar khuid phi ya katu ka jinglong khynroo yong phi. Yow man ki ki khynroo sakhiat kiwa em nadooh, yow man sakhiat ki khynroo kiwa yoh burom nadooh u Blai. Ka yi katæ ka lyngkor, ha kani da em ko katæ ka nongrim kawa skem, wa ki khynroo toh man ki ki khynnah, ki khynroo kiwa ye wow yalam, khamtam wow pachat jingmut ya ka ktien ka yong Blai. Yi myntoi wa i ki khynroo, wa phi ki khynroo sakhiat, lada man phi kitæ ki khynroo wow chlur phi ya kitæ ki kamwa sih, katæ toh man ko kawa em jingmyntoi. Hynrei ha kani ka por ki khynroo toh u man ki kiwa chlur, ka wow ye, wow ya fight neitæ ki kam kiwa sih, kiwa sih, bad yow man ki kiwa chakri ki yow Blai, bad khamtam leh yow ye ki u yalam lynti ya ki para samla bad ya ki khynnah. Leh kam wow pynhiar ya kani ka lama kam ka dak wow pynkut ya kani ka jingyaseng seminar yong ki khynnah khynroo ha kani ka por. Tæ ngam klam de chibun kyntien, neibhah kitni ki jingkyntu ki jingsneng leh nga trai ya ki khynnah khynroo da ap hi ki, da chah chkor hi ki. Tæ kani chim ba chi syndon ya ka bynta ka wow pynhiar ya kani ka lama. Ha chwa pynhiar ya kani ka lama, ei sakhiat wa ka jinglong khynroo yong phi yow man ko kawa em hapoh mynsiem yong phi, yow kiar phi na kitæ ki jingmut kiwa sih. Tæ nga ym klam de chibun kyntien, u chim ba chi syndon ya ka rai ka wow pynhiar ya kani ka lama kam ka dak wow pynkut ya kani ka jingyaseng ha kani ka por. E kti cha President u rwai anthem song. To ka ro na pynhiar ka lama, i rwai ka anthem song yong ka seng yong i. Khynroo khyllood, chaprang to ku, chirup wa u Jisu. Khynraw khyllood, chaprang u ku, chirup wa u Jisu. Khynraw khyllood ya ka wa lang, katwa ye u tia chaprang, ya i ko handa la cham, u jop dei bor ki sakramen. Jisu ta u wa yu yong i,